Sesel, Mars 2023. Sanzman in vin transformasyon, me sa transformasyon pe zis anpay lavi dimoun. Annou pran par egzanp sa let ki bann manrmay lekol ti resevwar, ki dir zot ki goute pe al ganny revwar. Apre ki dimoun in fer kantite tapaz lo Facebook, Minister Ledikasyon in vin dir nou ki sa let i en fake. Me nou, nou konnen pour dir sa let i orizinal, ki teachers ti donn zanfan, e zanfan in donn zot paran. Ki enteresan, se ki zis en semenn avan, gouvernman LDS ti'n dir ki lo tou reveni par lao 25 milyon roupi, zot pou met taks 2%. En group biznesmenn i monte in al vwar li, i pe dir sa i pe bokou, whatever, e li in fer sa threshold sorti 25 milyon pour vin 100 milyon. An dot mo, in koup taks pour sa bann dimoun. E ki son konsekans? Son konsekans imedyat, se ki dan bidze li menm li, ou kree en trou. E ou bezwen ranpli sa trou. Sansan ou pa pou kapab fer ou depans ki ou ti'n planifye. Sinon, ou pou bezwen koup lo lezot depans. E zis en semenn apre ki'n pran sa desizyon, la menm ler let i sorti pour bann manrmay lekol. I kler son lentansyon sete pour koup sipor sosyal pour bann zanfan, social welfare, pour li kapab soulaz corporate welfare. Savedir, parey Kreol i dir, pran avek malere pour donn sa ki ris. Se sa gouvernman liberal son prensip de baz. Lanplwa. Sitiasyon lanplwa dan nou pei in vin vreman grav. E parey drog, li osi pe pran laport. Mwan enn ki'n ganny pouse dan travay akoz mon afilyasyon politik. Mon ti toultan aler dan mon travay. Menm dan midi, mon pe reponn telefonn piblik. Mon ti anploye State House pour 7 an. Zanmen mon'n ganny okenn problenm avek okenn staff. Nou ti travay an team. En sel kou mon ganny apele dan biro avek PS, avek DG, i enform mwan ki Prezidan pa anvi mon travay ankor dan son administrasyon, i pou donn mwan en lot plas travay, al kot lakour, zot a call mwan pour donn mwan en travay. Mon pa'n zanmen ganny en repons. E la, Avril pe al fer 2 an depi mon'n ganny pouse travay. Gouvernman US ti pran swen avek son pep. Nou'n entrodwir bokou bann progranm ki ti ed Seselwa ganny en lanplwa desan. Parmi sa bann progranm, nou ti annan bann lankadreman pour donn bann zenn sa formasyon pour zot kapab antre dan en lanplwa formel. URS ti enn sa stratezi kot nou gouvernman ti akonpanny ou pour ou ganny en louvraz, me non pa les ou noye ou tousel. Menm si ozordi nou pe ganny dir pour dir i annan bokou louvraz, nou kontinyelman vwar sa kantite zenn ki pa ankor kapab ganny li en landrwa travay. Pour bokou rezon. I annan ki ganny dir pour dir laplikasyon pa'n ganny aksepte. Zot ganny dir pour dir napa ase leksperyans. Zot ganny dir pour dir menm si zot annan sa leksperyans, zot war ki sa plas travay in ganny pran par etranze. Nou annan nou en lot group, nou annan en group profesyonnel ki'n sakrifye, i annan menm ki'n kit pei, ki'n kit zanfan deryer pour al agrandi zot konesans pour vini, pour vin ed nou pei Sesel, ki pa pe ganny en louvraz. Apenn 3 an depi ki LDS in pran pouvwar, travay dir in vin travay pour pa zanmen ganny nanryen. I kler ki sa gouvernman pa enterese ek travayer. Annou pran par egzanp 13enm mwan saler. I pe esey fer lepep Seselwa krwar ki 13enm mwan saler i en bonous. I annan en diferans ant en bonous avek en saler. Akoz dan bokou pei o monn, enkli Moris, zot donn en 13enm mwan saler. Se akoz zot rekonnet ki 4 semenn i form en mwan, parey Fevriye, me ki tou lezot mwan, apard ki Fevriye, dimoun i travay plis ki 4 semenn, de trwa zour anplis. E letan ou azout tou sa bann zour ansanm, i vin egzakteman en mwan. Aprezan, si ou le donn li bonous, sa i en lot zafer. En 13enm mwan saler i vin en drwa. Depi Oktob 2020, in annan en tandans dan nou pei kot serten keksoz ki paret ase serye i arive, i fer nouvel en zour, apre ou nepli antann ankor. Tou sa i zis bann distraksyon pour retir latansyon dimoun lo vre problenm dan nou pei. I iresponsab lo par sa Prezidan pour dir ki dife lo landfill in ganny mete par ekspre par serten dimoun. E i kler ki dan son lentervansyon i ti pe koz lo United Seychelles. Nou, nou pa met dife okenn par nou. Les mwan eksplik li akoz i annan en problenm dife lo landfill. Premyerman, i pe ganny mal zere, mal pakte, e konsekaman i annan en prosesis ki ou apel pyrolysis ki kree en ta lasaler. Dezyenmman, sa landfill i pa kapab capture methane. Methane i en gaz ki pran dife vitman. E tou proper landfill i bezwen annan en sistenm ki anmas methane, e methane i enportan ganny anmase akoz i kapab ganny servi konman elektrisite, e apre i redwir son emisyon dan latmosfer akoz i ganny konsidere konman en greenhouse gas. E methane lo landfill pou kontinyen egziste. Alor, fodre pa i diviz sa pep. E fodre pa ki i fer bann deklarasyon iresponsab pour dir ki dimoun ki siport US ki met dife lo landfill. Ki i bezwen fer, i bezwen envestir dan en proper landfill, kot i capture son leachate, kot i capture son methane. E ozordi dan Sesel, nou annan nou en gouvernman totaliter ki oule anpes dimoun koze, eksprim son lekor e son soufrans e fer kritik. Kritik i normal li. Akoz lo kritik, ou pou vin nabou aranze pour ou konnen kot ou mal. I normal. Me selman, lensilt avek kalomni ki pa byen. Akoz si en dimoun in met en keksoz, in comments en keksoz ki in war, in comments, ou pa kapab vini ensilte sa dimoun, kalomni sa dimoun, napa ki ou pa fer. 2020, lekel dimoun ki'n ganny pli lensilt ki Prezidan Faure? Deplis osi, lekel ki'n senmen sa lagrenn lensilt e kritik, kalomni, lekel ki'n fer? Ti konmans ek ou. Prezan, si ou oule met lord, ou oule anvoy gard, anvoy kot ou, devan ou laport. Sa zafer Cybercrime Act, se pirman en lesey pour anpes bann pwennvi diverzan. Savedir bann pwennvi ki diferan avek pour gouvernman o pouvwar. Si en dimoun i vin kritik li, i konsider sa konman lensilt. E CID ozordi, sak fwa zot annan en kritik lo gouvernman LDS, zot call sa dimoun pour dir tir sa posting. Depi kan ou'n tande sa? Hein? Ki Facebook i ganny kontrole par CID e lekel ki poste kwa? Kote nou pe ale konman en demokrasi? E anplis, sa gouvernman pa senser ladan. Vandredi, i koz lo cybercrime pour tir lensilt lo Facebook. I en tre bon ide, mwan mon dakor avek sa. Sanmdi, nou fer konferans ICCS, e mon fer en diskour. Dimans ki nou vwar? Nou vwar dan Wavel 2025, ki pour mwan i group ki ensilte plis dimoun, i annan en seri latak lo mwan, konmans par Msye Gonzague D'Offay, Msye Thomas Larue, Madanm Yvonne Maria, tou sa bann dimoun mon pa menm konn zot, avek bi pour denigre mwan e sali mwan. I ava enteresan konnen eski COMPOL pou al investigate sa bann dimoun? Mwan, mon a donn ou larepons right away. Non, i pa pou fer li. Akoz State House i kontan ler son oponan i ganny ensilte lo Facebook. Son problenm se ler zot fer kritik kont li. Pour dir ki 28 mil travayer Seselwa ki'n vot US, pour dir ki zot ki responsab pour trenn lipye dan gouvernman, akoz son gouvernman pe fail, i ankor en deklarasyon iresponsab ki pou diviz nou pep. Ozordi, annou get larealite. Preski tou minis i LDS. Preski tou PS i LDS. Preski tou DA i LDS. Alor, lekel ki pe trenn lipye? Zot problenm se ki zot in pran bann pos kle, zot in donn bann zanmi, bann aktivis LDS dan dernyen eleksyon, ki napa kalifikasyon, leksperyans e konpetans pour run sa bann departman e sa bann minister. La kot problenm i vini. Dezyenm problenm, se ki in pouse, oswa pa'n renouvle kontra tou bann dimoun konpetan United Seychelles, ki ti pe ede fer sa pei marse. E ki si ti entelizan, i ti kontinyen servi kapasite sa bann dimoun, pei ti pou al an avan. Me letan ou deside pour tir dimoun avek lannen leksperyans, plizyer lannen, pour zis donn ou bann zanmi, se sa ki ou respekte. Alor, ler ou pe fail konman en prezidan, aret blanm lezot dimoun. Ler sistenm pa marse, i annan siperyer ki pe sipervize. Par lao siperyer, i annan lot siperyer. I annan PS, i annan minis. Ou bezwen pran ou responsabilite. Parey Angle i dir, the buck must stop somewhere. E the buck stops with the President of the Republic of Seychelles. I pa kapab vin dir avek nou ki li i fristre. Li i bezwen tir fristrasyon parmi son pep. Depi Oktob 2020, zot in deklar en lager kont malere. Ankor enn fwa, nou fer en pledwari pour ki nou live press conference i rekonmanse. I ti en lespas kot nou ti kapab imedyatman montre pep Seselwa ki sa gouvernman pa senser e pe kontinyelman anbet zot e fer zot krwar ki tou keksoz i oke. I annan plizyer keksoz ki zot pa konnen. Bonm lo avyon. Nou, nou konn egzakteman zistwar deryer sa. Lotel ki pe ganny fer Lil Long. I annan en ta manboulouk ladan. Annou pran separasyon forseman ant en manman avek en piti, baze lo lefe ki zot dir sa manman i deal dan drog. Zot in separ li avek son piti ki ozordi nou konpran pe ganny en kantite problenm sikolozik. Si ou ti annan levidans pour deport li, akoz ou pa ti servi menm levidans pour anmenn li ankour e pourswiv li? Kwa ki sa madanm i konnen? Ouswa kwa ki sa madanm pou vin dir ankour ki zot per? Sabotaz dan legliz. Nou rapel sa gro lafanfar, menm avan ki sabotaz ti ganny vin piblik, Msye Prezidan avek plizyer minis ti'n fini ariv dan legliz. Bon, ozordi ki nou tande? Konpletman nanryen, personn nepli koz lo sa bann zafer sabotaz dan legliz. E osi nou bezwen demann nou lekor, akoz ki ozordi Legliz Katolik i vwar li neseser pour etablir en komite egzorsis, en komite pour tir nanm lo dimoun. Me ki kantite nanm i annan dan sa pei? Eski i annan keksoz ki li pe vwar depi 2020 ziska la ki nou, nou pa konnen ouswa nou pa pe vwar? Konklizyon i kler ki ozordi o pouvwar, nou annan en gouvernman ki pe fer tou sa ki i kapab pour donn lenpresyon ki tou keksoz i oke. Me tou keksoz pa oke. Gouvernman LDS in bite.